Keluarga makasami, kénak rahayu nggih. Rahinané mangkin kecunduk malih sareng Ibu Guru ring peplajahan basa Bali. Inggih, sadurung nglantur, ngiring mangkin sareng-sareng ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih alit-alit, sané banget tresna sihin Ibu Guru, peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin malih mawali nggih ring tema pengalaman. Tunas Ibu Guru majeng ring alit-alit makasami, mangda setata satinut nggih, subakti majeng ring guru rupaka utawi rerama, minakadi aji lan biang utawi ibu lan bapa nggih. Alit-alit ten dados nglawan rerama, ten dados tungkas nggih. Sané mangkin Ibu Guru jagi pacang ngajak alit-alit malajah ring buku LKS Basa Bali. Sané mangkin durusang ambil buku LKS Basa Bali. Inggih alit-alit, mangkin buka buku LKS Basa Bali halaman 9 nggih, halaman 9. Nggih, niki nggih, pengalamanku nggih. Sadurung nyawab pertanyaan niki, mangkin wacén dumun sareng-sareng nggih. Wacén dumun bareng-bareng, kita baca bersama. Nggih. Cening Bagus melajah nganggo sepatu. Nah, Cening Bagus nama anak ya, nama anak laki-laki. Belajar memakai sepatu. Ten nggih, Cening Bagus melajah nganggo sepatu. Cening Ayu masih melajah nganggo sepatu. Artinya, Cening Ayu juga belajar memakai sepatu. Ajaka dadua balapan nganggo sepatu. Nah, mereka berdua balapan ya, cepet-cepetan artinya menggunakan sepatu. Talin sepatuné kedenga, artinya tali sepatunya ditarik ya. Talin sepatuné tegula apang tekek. Jadi tali sepatu diikat, tegula nika artinya diikat ya. Diikat supaya kuat ya, supaya tidak gampang lepas. Sampun alit-alit? Nggih, mangkin wénten pertanyaan niki, melajah ngudiang Cening Bagus. Nah, yén dalam bacaan wau nika Cening Bagus melajah nganggo sepatu. Nggih, tulis mangkin nganggo sepatu. Nganggo sepatu. Nah, nganggo sepatu artinya memakai sepatu. Nomor 2, nyén ajaka Cening Bagus melajah. Nah, di bacaan wau, siapa yang diajak oleh Cening Bagus berlatih memakai sepatu ya. Nah, nyén ajaka nika Cening Ayu. Tulis mangkin Cening Ayu. Nah, Cening Ayu. Nggih, sampun. Mangkin buka halaman 10, nggih. Nomor 3, kéngkénan sepatuné apang tekek. Nah, diapakan ya? Sepatunya itu supaya kuat, supaya tidak gampang lepas. Tegula. Tegula nika artinya diikat. Nah, terus mangkin tegula. Tegula nika artinya diikat. Sampun? Ajaka kuda di gambaré melajah nganggo sepatu. Nah, ajaka kuda. Ajaka dua nggih, Cening Bagus sareng Cening Ayu. Berarti nika ajaka dadua. Tulis dadua. Dadua. Sampun alit-alit? Nggih, mangkin lanturan. Nah, nggih, isinin tanda centang yén setuju. Nah, yén beneh niki pernyataanné, dagingin tanda centang di kotak niki nggih. Nggih, mangkin wénten soal nomor 1 niki. Maplalian tusing dadi mayegan. Artinya bermain tidak boleh bertengkar. Nggih. Patut nggih, setuju nggih. Maplalian nika ten dados miyegan. Artiné bermain itu tidak boleh bertengkar. Setuju ya, bagus. Nomor 2, timpal ulung patut tulungin. Nah, kalau jatuh harus ditolong. Setuju ya? Iya, setuju. Nggih, sampun? Nggih, mangkin lanturan malih. Magending ento ngolah napi yan magending? Kalau kita bernyanyi itu mengolah apa? Suara nggih, munyi. Bahasa Bali nggih, munyi. Ten awak, kalau awak nika tubuh nggih. Nah, bayu juga ten nggih, niki nggih. Sané patut, yang benar itu adalah munyi atau suara. Nomor 2, magending ngranayang. Nah, kalau kita bernyanyi membuat gimana? Sakit napi inguh napi liang? Liang, liang nika gembira. Kalau sakit itu ya sakit ya. Kemudian inguh itu bingung. Nah, yang benar adalah liang atau gembira. Nomor 3, ulian magending bayuné dadi. Nah, kalau kita bernyanyi, jadinya tenaga kita gimana? Girang. Ya, girang itu artinya gembira. Ya, enduk itu lemes. Mayus itu malas. Ya, yang betul adalah gembira. Nomor 4, tongos nulis ané beneh di. Nah, yan nulis dados di buku, di papan tulis. Nggih, niki pilihanané paling beneh nika di papan tulis. Ten dados nulis di témbok, ten dados nulis di bangku, nggih, ten dados corét-corét sembarangan nika. Sampun? Nggih, nomor 5, malajah nulis nganggo buku. Nah, yén alit-alit kari malajah nulis, kalau baru belajar nulis itu di buku garis tiga ya. Nah, bahasa Baliné nika garis telu. Nggih, niki nggih. Garis tiga nika artiné garis telu. Sampun? Nggih, mangkin kuku dawa patut. Nah, kuku yang panjang harus dipotong. Dipotong getep nika. Lanjut. Kelas 1 magending napi? Nah, yang murid-murid kelas 1 nika magending sekar raré. Contoh sekar raré nika gendingan anak-anak ya, lagu-lagu yang dinyanyikan oleh anak-anak. Kalau lagu Bali itu lagu Putri Cening Ayu, lagu Ratu Anom, nggih, Méong-méong. Nah, nika madan lagu anak-anak, lagu sekar raré, nggih. Yan wirama, yan kekawin nika sudah lagu dewasa nggih, niki lagunya agak sulit niki. Sampun? Mangkin Madé Cenik nika gendingan anak. Madé Cenik lilig montor ibi sanja. Nah, nika gendingan anak cenik nggih. Nah, anak cenik nika. Nomor 9, nujuang nganggo lima. Nah, kalau kita nunjuk itu menggunakan tangan kanan, nggih. Nah, yang sopan kita menggunakan tangan kanan. Kanan bahasa Bali nika tengawan, nggih. Tengawan. Yén kédél nika artiné tangan kiri, yén kiwa masih tangan kiri, nggih. Sané beneh nika tengawan. Sampun? Nomor 10 mangkin, kuping tiangé tusing bisa. Kuping, nah, kalau kuping tidak bisa mendengar ya. Nah, nika adané ningehang. Ningehang. Sampun? Nggih, mangkin nomor 11. Liunan tabia rasané. Nah, kalau makanan lebih banyak cabe, itu rasanya gimana, anak-anak? Pedas ya, bagus, pedas. Bahasa Balinya lalah, nggih. Nggih, lalah, nggih, pakeh nika artinya asin. Nah, berarti jawaban yang benar adalah lalah. Nomor 12, liunan gula rasané. Nah, kalau kelebihan gula itu rasanya manis. Ya, manis. Sampun. Nomor 13, seleg malajah ngranayang. Nah, kalau rajin belajar menjadi pintar. Ya, seperti anak-anak ya. Anak-anak kelas 1 semua rajin belajar, itu supaya pintar. Pintar bahasa Bali duweg. Yang belog nika artinya bodoh. Yang sugih nika artinya kaya. Ya, jadi yang alit-alit seleg melajah nika ngeranayang duweg. Oke, 14 mangkin. Di sekolah tongos anak. Nah, kalau alit-alit di sekolah nika tongos anak melajah ya, di sekolah tempat belajar. Oke, sampun. Nggih, mangkin cingakin gambar, genepin aksara ane ilang. Ini berarti melengkapi huruf yang hilang. Nah, jadi anak-anak perhatikan dulu gambarnya. Setelah perhatikan gambar, baru bisa nanti melengkapi huruf-huruf yang hilang ya. Nah, di sini ada gambar anak-anak bermain. Bermain ayun-ayunan, ada juga yang bermain pelosotan ya. Nah, niki huruf sane ilang nika, aksara sane ilang nika, cingakin dumun niki wenten mayun. Nah, sane ilang niki huruf A nggih. Pang dados bacane mayunan. Nah, mayunan itu artinya bermain ayunan. Lan meplosotan. Nah, meplosotan itu artinya bermain pelosotan ya, meplosotan ya. Mayunan lan meplosotan. Ya, alit-alit nggih. Niki huruf A, niki huruf O, niki huruf O taler nggih, pang dados nika mayunan lan meplosotan. Artinya bermain ayunan dan bermain pelosotan ya. Oke, sampun. Mangkin lanturang ke halaman 12 nika, 12 mangkin. Nggih, niki cingakin, anak-anak juga bermain. Aksara sane ilang, nika huruf yang hilang, meplalian. Berarti niki huruf A, pang dados meplalian. Nah, huruf A niki, niki malih huruf A. Meplalian. Sambilang. Huruf I sane ilang niki. Sambilang megending. Huruf D sane ilang. Sampun. Meplalian sambilang megending. Nggih. Lanturang malih niki. Cingakin gambar anak sane ngaba piala, yang membawa piala ya. Nah, kalau bawa piala biasanya itu menang, menang lomba, berarti perasaannya senang ya. Oke, lega. Lega itu artinya gembira. Atine, nah, atine niki nggih. Nah, huruf E. Nerima. Nggih, pakai huruf A niki yang hilang biar jadi nerima, nggih. Tulisannya tetap nerima ya, tapi dibaca nerima. Lega atine nerima piala. Tulisannya niki huruf A, niki taler huruf A nggih. Nggih, lega atine nerima piala. Sampun? Nggih, malih siki niki. Menekin. Huruf E niki nggih, menekin. Menekin nika menaikkan. Sepeda, nah, sepeda, D-nya pakai A ya. Nah, tetapi dibaca sepeda. Tulisan bahasa Balinya tetap sepeda. Menekin sepeda. Nah, sepeda napi niki? Nggih, gayung. Nggih. Nah. Menekin sepeda gayung. Nggih, sampun alit-alit? Nggih, coba mangkin jumunin waca niki. Mayunan lan meplosotan. Nggih, mayunan lan meplosotan. Mangkin meplalian sambilang megending. Lega atine nerima piala. Menekin sepeda gayung. Sampun alit-alit? Nggih, alit-alit, amunika dumun pembelajaran basa Bali ring rahinane mangkin. Sampunang alit-alit lali nggih.